Yewbînan ra hunerin destî, semedê hunerê ebru viraştiş omeyê yewca. Seqetî labela hunerin ê. Bîngol de hetê beledîya ra kursa ebru abî. Ena kurs de kişta telebeyanê bînan de hemwelatî seqetî zî ders vînenî. Peynîya ena kurs de yewbînan ra rind eserî vecîyenî werte. Vernîya heyat de yew bend çîn yo. Enî asayîşî Bîngwel de oncîyayê. Goş nonê malimonê xwu ser û dima zî tetbîq kenê. Sıkma, tamam mı? Yavaşça. Beledîya Bîngwel û Merkezê Tehsîlê Şar ê Bîngwel pîya kursa ebru kerda û ena kurs de dersa ebru dîyena hemwelatîyonê seqeton. Ebru sanatı semt onayt ma, ma devam ken sürekli. Engelli vatandaşon ma îtya kurs vînên. Ma wazên ona genele zafîn ma çend engelli vatandaş ma êse ma bîyer tîya kurs bicî. Va vakton xwu va keyf ra wa bîwer. Amaç ma daha zaf engelliyon ma ulaşmiş bî. Ma bîyer tîya ma îtya ders bid. Seqetî kursa ebru ê Beledîya Bîngwel de bi heyecan semedê yew huner xebitîyenê û pey eney zaf benî şa. Ortadan yukarı doğru alacağız. Rojinayîn ma îna ke hedrî belediye başkanı mar ve Yıldız Rehabilitasyon Merkezi Kadir Hoca ve hep pêrûnî ra zaf teşekkür kenu. Rojinayîn mar ke hedrî ma ome. Ma êr ome ke ma zaf, gerçekten de zaf bi mutlu, zaf eğlenceli mar vîyert ra şi. Roj ma zaf weş vîyert. Ez pêrûnî zaf zaf teşekkür kenu. Malimî zî ena kurs de bi keyf talebeyon dir eleqedar benî. Ma ekip olarak Yıldız Rehabilitasyon Merkezi ra yen. Hefte tek ma öğrenciyon xwu, biron xwu an îta. Ma rehabilitasyon merkezi olarak ma öğrenciyon xwu îta de rehabilite ken. Îta daha ben mutlu. Ma belediye xwu, Kadir Hoca xwu zaf teşekkür ken.